एक बार एक आदमी मंडी गयो लसण बेचवा। लसण बिकी की, खैर भाव नी आयो, मन माफिक भाव नी आयो, लागत भी नी निकली। पर अब जो भी है, किसान का हाथ में तो कई मामलो है नी, सब मामलो व्यापारी ना का हाथ में। अन किसान तो बापड़ो के, हाँ, अब जो भगवान ने कर दियो, ऊ सही है। बिकी की लसण, बिल मिलने में देर थी, तो उनने कयो, "यार, चलो यार, घर वाला ना सरू, छोरा छोरी ना सरू।" इंदौर की बात है या, तो वहाँ फल फ्रूट की मंडी भी है, तो गयो ते एक पेटी चीकू ले आयो, अन एक अपना अंगूर की पेटी ले आयो। अन के घरे सब खाएंगा यार। आई गयो घरे न पेटी ना धर दी उन्ने। वो तो बापड़ो घर का काम में लगी गयो। बेरा न छोरा छोरी चीकू खाए न अंगूर खाए, न उके यो दुख खाए कि अभी पैसा किकर दूं, किकर नी दूं। किकर दे इतरा पैसा? दाड़किया ना अलग आने मंडी गया, दाड़की का पैसा दी दो। दवा आला को अलग फोन आने मंडी गयो, दा लसण बेचा है, म्हा हिसाब कर दो। सुनार को अलग फोन आई गयो, किराना आला को अलग फोन आई गयो। सबका मालूम पड़ी जाए, गांव को किसान आदमी फसल बेचने जाए कि नी, सब पूछता रहे एक दूसरा से, कईं उकी लसण बिकी कईं? हाँ, आज लेन गयो है लसण, चलो काल फोन लगे दां तो पैसा उठे देगो। सबका मालूम है किसान ना की ओरिजिनल हालत, आमदनी अठन्नी अन खर्चा रुपया। अन कई खर्चो अपना ऊपर थोड़ी करे आदमी, बस परिवार में, यानी फसल में कर्जो ज खत्म नी होय किसान को। या बात तम नेट समझी लीजो, कोई म्हारे तरलालो सापो नी बंदाणो है। गयो थो बापड़ो तो दन भर उकमाज, इके कई के दूआं न उके कई के आई रियो है न उके। दो तीन दिन तक उके सबका पैसा कौड़ी देना, हिसाब किताब ना न, ब्याव ना न, आई जाणू न, मी जाणू न, खेत हाँकणा न, पाछा उकमा कहीं घूमून, एक में ज लगी गया। दो तीन दिन बाद उको मन हुयो कि यार, हूँ भी पेटी ना तोके तोके लीन आयो थो, अंगूर की न चीकू की, तो एक दो चीकू खाई लूँ यार, अन थोड़ा अंगूर खाई लूँ, असो मन हुयो बापड़ा को। तो श्रीमती जी के क्यो कि ले, म्हार अंगूर ने चीकू दीदे यार। अब पाँच छह दिन बाद में तम अंगूर ने चीकू मांगो, खाई ज्या वी तो छोरा छोरी। हैं? तम भी घणी हद करो। पाँच छह दिन बाद लो, तमने नी खाया कई? मैंने भी एक दो ज खाया, सब खाई गया छोरा छोरी ने। एक बार तो पूछ लेता बापड़ा से, एक आधो। पाँच छह दिन तक वो इतनो परेशानी में रह्यो, तमारे से पूछने की नी बनी कि कभी जो चीकू तोकी ने लाया है, वो लसण का कट्टा में दन भर हुई गयो, घिसी घिसी ने हाथ छोले गया। न राते हिमाली करी ने उन्हें मीठा डोल में भरया, ने 4 बजे रात को खाली रोटी ने ऊपर चटनी धरी ने मंडी गयो। अन मी से सब आयो, एक चीकू एक तो खवाई देता उके, थोड़ा सा अंगूर तो खवाई देता उके। याज कहानी है, याज सच्चाई है। हाँ, जय राम जी।